you. May the good God bless you. May the good God bless you. Kasun bangam ni nai duang do nui se. Wow. Very easy di. Very nice. Ziti mawang. Tha tu kum ni na. Game lu di hoi lan ni mi chal to ma lo te kai mi tu. Look here. Hello, mi guayna gayna bam khang de tum ning e. Asei ha, asei pi tuang sister tuang 30th birthday. Nei la mai puan bui timik. Mang tang lo na gayna do ang lo na bam de. Mai tuang surprise. Kaguayna nang mana busy sw bam karina, kan sei cake order sw mai ram mai thu nam lom khe tiki niau khe la tam mi tuang clips kan sei ti sw lo, show sw lo pan the. Kumna rui pum ne, KG kathum bu thu lu gu lo the tiki live la na ni, lu gu lo the tiki mansei luan chak tiki gang na mei tuang strength le tui ti tu tina rau mai kum e na hei tau la khang na kai na nung nai le tau nung ni se. Tapi tu na kai nung birthday na sa e ga la tang the. Ngasei ta lu lo ni ke sa chak the ni. Kum na hi da. Ute sai ha. Tugui sw bo te surprise khat sam kiu. Niu tho nai na lungwang ta mak mei tho or maram mei tuang thiak riak khou mei tuang environment ta lungwang ta mak mei tho. Birthday cake cutting sw na ram ma twmei zat tho niu tho sw mak khe na ni la ling sai te tha. Kum bi zeng khui na san gang mlung khou. Pui khin sw, mei chai pi rui na, mei tuang rup rian, mei tuang khin ken sw, rup rian, mei ken sw twna gang twmei tho, niu tho close sw the. Atuang experience khou layna tho, you might have many friends, nung pam, nung rup rian, mei taban nai bam ni nu de, khat sin true friend bam pang nai nrom ge, phu pang khang rare sw e tiki tho, siblings, makai tampui tumpu, karumei, tinamei, friends swmei twmei khat sin mei kumna lei tang dana mei nai dan tong khe mei kandi khou. Tabui bo the, agai bam ni nu e, lat agi bam ni nu e, nui bam ni nu e, kap bam ni nu e ki, we never had each other. Kum zeng rui na surprise khat ting de ni. Guay mei zau sam lo. Oh. Zau to. Khwan na bam to. Kha nung ton ke kazin mai ki kum kazin nam gai da rang na. Niau rui kai pari the live la kan de, mei de ti sim ban de, tau kaina tan tan ta mini. After 8, 8:30 tang rui gang khang dina program te na nian mai kan the. Na bam khwan sini, mi tuang vlog khou ni zau sui na zau lo da tho. Thon ku de zau lo na mei khang ta. Tau ko, uri pok mama fish ko tang the. Live rui la ha. Zan tan na hin duai na la. Ai. La na guan mam ta nam ngun de ki hoi. KG kanai hian la de the. Guan de ta. La de, la de. Anyo surprise kin ni, tabui so sa mai thai, mina kaman suang mi di. Sui ha bangam e. Sui ha bangam e. Simple but meaningful sw kane kai tang tho. Khuru na. Sian dong suna, tilo gon the, mguay nam bek try. Tho the, am khat sin tik ma kana, mguay na kalum tau lo bam tho he. Kum gai ze gai na. Viewers, zau na bam my families kaguay. Atuang fam, fan ham mi de, fam, family kaguay. Ni pum gai ze gai na birthday. Khat na ham na, kanai nai na ham na. Birthday mathang, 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 ariu da, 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 na panty lungsing na lungwam gai o hei. Ham ti sinu. Idea. Dai ai koi ni. Hai sia. Gai hang me, makhang gai zang na. Idea ni hang di chi. Hai lang nai sai to. Ta ni. Galai nai the. Roi nai the, maroi. Maroi chi. Oh. As. Oh. Beautiful flowers. We're buying things for today's program. Kaloi ngam de kaloi zau ne. Oi, kanu ba de ka. Oh. Tau rui sum ni se. We are going to have this tonight. Alisa. Look here. Sung hau de. Kum se tin khou the. Ap cham sum ti sai ho. Phai un di. KG strong dau the. Total. Kai bui na ti phai un se. Tu ta ni peng ta na. Tam. Sei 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 asei dong special de. Au gong ni muai na mai. Burak ko dong da se. Hau hau ni khat nai de se se. Bai mai tua. Champut khang, champut khang nai the, nzau pung ma the, hei marui nai the, hau ke nai the, hei rui kuak lei, kuak tu khang, zi mei tu ni mei, hau tu ni kai TV nai the. Si hei niau thang zing tam tu kong di. Phone da ngangiba anido nabanigi yaodeko, horen adudagi keino momo ra chara lakoko. Father gan song bam the. Guay tang to kai bam the. Coriander, spring onion, and thangzing. We are going to have this mixture, and we don't know what we call in English, but this is ikai thabi, along with this. But Mega. Lam mei na. Guay rui na TV zau nunc ta ga. Nunc ngan de. Kalang kalang de, mei kham khang de, tau gan khou. Tau hei, mei guay ta gay mei ting zin. Nap tu chang khou. Khou kuat khat la khou, tau gan de se. Sophia, tu na gay tung de. Ye mei lu the. Kena kam suan. Sophia, inu ta mei thau tang tu thai da. Ai, mei de. Mei de. Nui mai. Game lu di hoi la ni mei chal to ma lo te kai mi tu. Mei meng dai hak pai tu. Ni mei dai di. Ni ka mai bam the ni. Kya walking de ni. Walking de. Ka sun pa ngam ni na ai duang do nui se. Kalam mang tu bam tu hom ni. Yo, ki dang ngam da kai na wa. Tos ar na kang lang na noi mai tam tu. Noi the, noi mai the dang dang ra na. Tau ha, kala, surprise khang cake order saloumei na ta khang the, tau nung the, kai ni Sophia. Atuang sister ha, rai kuna rui 2000, class 6, 7, 8 ku thau rui na. Nai class sam ra gang na. Mei pam bai mini gai gai, mei nai gai de, tiki, akai tampui tampu nai tho, best friends na, kum makru the. Mei tuang experience kum zau gam nai mei mang mei khat khat ta zau the. Hau rui na. Kamei tu kan thai mai, tu mei tu ram guay na khang prioritize sw ni si lou ding e. Ram khat ri nai the, phirik phiban bam po, phone bam po, tu khang zang bam po, kum si lou the. Hei kum ma ti kum tam ru, lunggang nung khou. Ram khat na sini, ai tu slow kan mak ge kumna birthday pum mani, kaikhun tuang condition, kaikhun tuang condition sa mak pui zeng khrui na. Birthday cake na si lana thu swlou mak ding e, sei pham lang khou thu. Ganv khat kan ni, ganv khat kan ni, aniw kai pi khun thu, ching khou rui lungpuna, lungcsimei na, ham kata condition tei cha mak mei na, lungc ku pui zaeng khou rui, environment ta, gang tang ngam mak pui zaeng khou rui na. Cake na si lu mang gang gang na sei tingkum tam lu lung gang kapum ram si le. Bam ram bi gang khou. Ti nei la mai lou khang na. Surprise. One birthday cake first in 30 years. Reach lou khang na. Duang, taman e, pam guay, kei na guay ta duang, taman nung the. Akai tuang pri thu ai ta si da. We've reached the place. Gande um. Ima Bakery. Candle gumbadi yaodabra? Cake, cake ta yaorakpra? Tau hei cake kai ta ni ka suam nunc the ya. Cake gula khang na sam dum the. Ama haidi kaya kaya, cake ta kaya yaoge? Tara. Ang sinanam. Entan milang the ya. We're on our way to get the cake. So we're going, kaphai kadung sin the bo. It's her 30th birthday, though we don't have a big surprise for her. It's just a small thing. Under me. Under. So here's the cake. Design hei kum lum na. Kum lum da. Noigine hainadi semmabaneba si nattraga anisimukta ama semmabane strawberry ngaktane. Si. So this is the bakery place. Why dai zau bai tu mgoi mai. Why di ni. Girly swagi, tu sa girly allow nai ning zau cake ta lui. Girly sw ngan di da cake te. Why di. Kam khai. Kakai pai ni panty khou dai di, di tawang ta thun na, he, he. Lihak di sa ni strawberry cake ndo. Kou sgang ni thuai ta la de. Mai ni thiu da ji sa. Kamei green kha na, green na lo, green pu tu ngin si. We have ordered this cake. I've ordered, like, in the evening before, and now it's ready, so we come and take. Actually, it's ready from before, but we prefer to do it little later, so we come and take just now. And they added this banana, snacks made of banana. I'm not sure how it's going to taste, but we will see and give you the feedback. So now we are going back. Guys, da khang tau seng ta bam nunc the, sai pik la da phone sua na ni. Pai bam nai na than di na. Kya na sap lou ke. Champut thai ma, iruan thai ma, ram ma, le ta nunc sui hak lou din them kai na nai ram gai. Thank you. Sai bi number de ram to sui mai bam kai ni nu ma. Vlogging camera chang ram ma na. Pi tu ba ba mai phong de. But thank you for viewing and watching me. Why di? Good evening from Imphal. Kai pai kha. Gua in tang te ta. Kara gai na lungna bam khang. Ma sabuan akhat swmei tuang panty hei. Sabuan ri ngam na na. Bun kaga lung pan mai. Kakai khun zau rui mai. Katuang sar zau rui mai. Katuang phuam zau rui mai. Kakai khun zau rui mai. Swmei tuang sabuan swna lung mung kha. Kumna. Khang swna ni makdai swna hoi nai ko. Kumna tau bam bam mei guay hei sabuan guay te. Na hei guay khang kumna hoi nai. Kai tai ngam mei thau cho. Thau nai tun cho. Sabuan gan zo tai ngam cho. Ni san tau sa ska pik na sam dong te na. Holy marriage dan sam hi. Nthan mei nau swan dan sam hi, swan ni mei dan sam. Bible khou tuang lat kum mei de tu. Kaphey tin sing kahi muna swan nung tu de na. Ke mei ku. Than thiakmei tuang na suan suan nimei di sa mi he, saling ding khakna, lung ning ding khakna, rey sui tip khakna, lung twna, mei tuang taanv taanc pat tuang de. Na heikum tuang luan na lung pat khang na guayna taw dungc bam guay sa buan sinna de. Sei kabam bai bai na lungna bam de guay ha, kawmei na target swmei pu ta, mazai phay khou tu ram khat tu bam pan the na. Na kanang chuy na kanang bai tho, tu sa mi the. Psalm 99 tuang 8 le 9 palou de. He Ringhpouc Ravguangc, nang rui nangmei nunc hu khou. Sungai le ko le tuang party khou na pa ti ra gai ti ro na. Meilang, meilang na puan ti meilang na cho. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May the good God bless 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 you, Ringhpouc. May the good God bless you. Happy long life to you. Long life to you. Birthday ngai bam tuang the. Start na. Happy long life to you. Happy long life to you. Hey, Momin ko wish rai tu, wish rai tu. Sura ko sai tu. Katuang first time tingkum tamru lungangmei birthday sai the kangmei. Zeng ra hei. Lai di npui tuang de ki slow tuang de si. Happy birthday, Ringkhuan ta lo ta. Eh, ban singkru to. Ban singkru na kak tho. Kak khou dungc kai du si. Kawai the. Okay, okay. Kak tu kak na. Oh, candle pat tu. Happy birthday. Kum kai ze kai mi su to sai kre ni. Nau sunu mguay ma khang su to. Heta, kan pana pha rai tu, kan kha khang kan pana pha rai tu. Namban rui, namban rui kai na tup da tu thoi tu tho. Birthday, sister, apa? Ala ka. Mega tha tu kum ni na. Little bit. Kum da pa len nei nai king khang kri de. Kis thiam mai mai ta da. Pu mpau nai tuang sa hiam. Hello, happy birthday. Pura surprise lou the. Nang ni hai ka se. Tu ai khai ni. Ani sa lou ti na de. Surprise kum sa bam zu. Sa, mguay na lu. Sa, mguay ken, sa, mguay ken, thank you the. Kai na nai si. Hi. Hello. Kagoi na mai pa da chang. Hi. Birthday party success di, surprise in success. Success di, good. Thank you, thank you for cooperating ni. Ngam da ni thank you din the. DSLR guy mi na pa na. Sabi ani ta cha na thank you ha din the. Surprise. It ni thank you the. Success na gai ding the, nei la ding the, mguay na tu na zang na zip rui dang na tike. Ai tu sutau pla khe, ning mak tung the. Sa lo tu do. Tu lo. Pai ding wan da khwai da nu tong ke. Zena ka tu do nu. Post la la da. Ding ding wan da. Sabias la la da. Thua tum da. Birthday sum cho kumai ni. Birthday le ni da yan na ni da. Boring best. Hey, boring tam ni na inu si. Hey, na. Than hak the mei thu. First time cake, birthday cake, birthday ka na yam ta. Kaina lau liang mei pui. She is the youngest daughter of the family. Good, ini ke putni tai mo. Sata wala. Idea tum pau na hai thai mo ke, mai sui tu ma. Happy birthday. Ani hello Ziki. Nap tu mo bam no. Birthday pui ap tu ma om na, so ai cake zan lo kan de. Sam ngai ni khang ai hello kai pai na om ram tu ni. Sing khak ni. Asan na ki tu da lo. Tu zan dai khak. Sa bu. Pa le, nu kin thau hian lo ti. Hey, hian. Kan dang khat thing am bam ni doi. Yang nang khat thing lo ko. Hey, pu ni kan lo. Ai, ai. Ngai lo. Ngai ni ko, ngai ni ko. Kan tu. Huai ni. Birthday pui hian doi tin na. Mai suan ni na ai. Birthday cake ti. Apai su ke ai. Apai su na asei thau ding. Ding kai kai the tu ju su chi chi su. Birthday ka kai yang ko zing mang ko ngai na sa. Every day ko. Tau ap tu su bam te. We are getting ready to eat food. We are going to have our dinner. Hey, te. Hey, kurang nong, hey, kurang nong, na tang. Last of all, I will come with me. Neon homes like a